དེ་ནི་མ་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ཡོང་ང་ནོག། ད་དེ་ཚོ་ཚང་མ་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ལས་དང་པོ་པའི་ཉམས་ལེན་ཡིན་ལ། བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ལྟ་བུའི་གོ་ས་ཡར་འཕར་ཏེ་སོང་ན་དེ་ནི་རེ་རེ་བཞིན་དུ་ཉམས་ལེན་སོ་སོ་ཡོང་ང་ནོག། ང་ཏང་ཡི་དག་ས་གསང་སྔགས་རྡོ་རྗེ་ཐེག་པའི་རྣལ་འབྱོར་པ་ཕོ་མོ་ཏི་ལོ་པ་དང་ནཱ་རོ་པ་དཔེར་ན་ཏི་ལོ་པ་ཙོགས་ཤིག་ཡིན་ན། ང་ཏང་དཔེ་ཞིག་བོར་ན་ཏི་ལོ་པ་ཉ་པའི་ཚུལ་དུ་བཞུགས་ཏེ་ནོག། ཉ་པ། ཉ་པ་ཚུལ་དུ་བཞུགས། ཉ་བཟུམ་སྟེ་ཉ་གདོན་ནི་གཅིག་དང་བཞུགས་པ་ནོག། ཉ་རང་བཟུམ་སྟེ་ཉ་པ་བཅོས་ཏེ་ཉ་བཟུམ་སྟེ་བཞུགས་པ་ནོག། དེ་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་མ་ནོག་པ། ཉ་བཟུམ་སྟེ་འདུག་ན་ཉ་ལ་སྡུག་པོ་བཏང་སྟེ་སེམས་ཅན་ཚང་མ་དེ་ནི་མ་རྒན་ཡིན་ནོག། འགྲོ་བ་རིགས་དྲུག་གི་སེམས་ཅན་ཚང་མ་ཨ་མ་ཡིན་ནོག། བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་སྐྱེ་དགོས་ས་ཡིན་ནོག་ཟེར། བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཡིན་ན་ཏི་ལོ་པའི་ཉ་ཟ་རུག་པ་དེ་འགྲིག་ག་མ་ནོག་པ་ཟེར་ན་དེ་ཁ་ཁ་ཡིན་ནོག། དེ་ཁོ་ལེ་ཝལ་མཐོན་མོ་སོང་པ་ཁོ་ལེ་ཝལ་ལི་ཁ་ནས་འགྲུལ་ལི་ཆ་ལོ། ལེ་ཝལ་ག་རུ་ཡོད་ན་དེ་ནི་ཁ་ནི་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ལ་ལེ་ཝལ་མང་པོ་ཡོང་ང་ལོ། ལེ་ཝལ་ཁོ་རེ་ཁ་ནི་ཆ་ལོ། ལེ་ཝལ་མཐོན་མོ་ཆ་ན་ཁོ་རང་ཁོ་རང་ཡང་འགྲོ་ཚུལ་སོ་སོ་ཡོད་དེ་ནོག། ལེ་ཝལ་དུ་དཔེར་ན་དག་ས་ང་ཏང་ཤ་མི་ཟ་མཁན་ཅིག་ཡོད་དེ་ནོག། དེའི་ལེ་ཝལ་ཅིག་ཡོད་དེ་ནོག། ཤ་ཟ་མཁན་ཅིག་ཡོད་དེ་ནོག། དེའི་ལེ་ཝལ་ཅིག་ཡོད་དེ་ནོག། དེ་ནི་ཆང་འཐུང་མཁན་ནི་ལེ་ཝལ་ཡོད་དེ་ནོག། ཆང་མི་འཐུང་མཁན་ནི་ལེ་ཝལ་ཡོད་དེ་ནོག། ཁོ་སོ་སོ་ལེ་ཝལ་རང་རང་ཡི་ནང་གི་རྟོགས་པའི་ལེ་ཝལ་ལ་ཁ་ནི་དེ་ནི་ཁྱད་འགྲུལ་བ་ནོག། ཁ་ཅིག་གི་ད་ཟེར་ནོག། ང་ཏང་ཡང་དེ་མ་ཤེས་ན་རྗེ་བཙུན་མི་ལའི་ཆང་འདོན་ན་ནོག། ང་ཏང་ཚང་མས་འཐུང་ཆོག་ཟེར་ཏེ་ཧ་ལེ་ཟེར་མཁན་དང་ཡོང་འདུག་ཧ་ལེ། ང་ཏང་དང་དེ་རིང་ངས་ཅིག་གི་ཆོས་ཅོ་མཁན་དེ་ཚོ་ཆང་ཐིག་མེད་འཐུང་འདུག་ཧ་ལེ། འོ་དེ་ཆང་འཐུང་ཅེས་དེ་ཡང་ཆོས་ཅོ་ནས་ཡང་ཆོས་ཅོ་དེ་ནི་ཕྱོགས་གཅིག་ནི་ཆོས་ཅོ་རེ་ནོག། ཕྱོགས་གཅིག་ནི་ཆང་འཐུང་དེ་ནོག། འགྲིག་ནོག་ཨ་ཟེར་ན་འགྲིག་ནོག་འགྲིག་ནོག། མི་འགྲིག་ཅེས་མི་ཀྱང་ཅི་ཟེར་ན་རྗེ་བཙུན་མི་ལའི་འདོན་ན་ནོག་ཟེར་མཁན་འུ་ཟུ་བ་ཟེར་འདུག་ཧ་ལེ། འོ་དེ་འདྲའི་ཟེར་ར་མ་རེད། རྗེ་བཙུན་མི་ལའི་འདོན་ནའང་རྗེ་བཙུན་མི་ལའི་ལེ་ཝལ་ལི་ཁ་ང་ཚོ་མ་སླེབས་ཏེ་ནོག། སོང་པ་སང་འདོན་མ་ཆོག་ཏེ་ནོག། དཔེར་ན་དཔེ་ཞིག་བོར་ན་རྗེ་བཙུན་མི་ལའི་ལེ་ཝལ་ལ་སླེབས་ན་འདོན་ཆོག་པ་ནོག། དེ་བོ་མ་སླེབས་པ་སང་ཆང་འཐུང་ན་འགྲིག་ག་མ་ནོག། དཔེར་ན་དཔེ་ཞིག་བོར་ན་ཧ་ལེ། དཔེར་ན་གསུངས་འདུག་པ་ལེ། རྗེ་བཙུན་མི་ལའི་རྣམ་ཐར་ནང་འདུག་པ་ལེ། རྗེ་བཙུན་མི་ལ་མར་པའི་སྐུ་མདུན་ལ་ལོ་མང་པོ་ཞིག་བཞུགས་ཏེ་དཀའ་སྤྱད་མང་པོ་ཞིག་མཛད། བཀའ་ཆོས་ཞུས་རེ་དེ་ནས་དགོངས་པ་ཞུས་རེ་ཨ་མ་ཐུ་བ་ཡོང་། ཨ་མ་ཐུ་བ་ཡོང་སྟེ་ཨ་མ་གྲོངས་ཚར། གྲོངས་ཏེ་ལོ་18་ཙམ་ཞིག་སོང་སྟེ་མ་ལོ་8་ཡིན་ན་18་ནས་གཅིག་སོང་ཚར་ཏེ་ལོ་18་སོང་ཚར་ཏེ་མ་ནི་རྗེ་བཙུན་མི་ལའི་ཧ་མ་གོ། དེ་ནས་ཨ་མ་ཐུ་བ་ཡོང་མཁན་བཅོས་ཏེ་ཨ་མ་གྲོངས་ཚར། ཁང་པའང་རྡིབ་ཚར། ཚང་མ་བཅོས་པ། དེ་ནས་སྟིང་ནས་དེ་ནས་ཨ་མའི་རོ་ཐོབ། ཨ་མའི་རོ་ཐོབ་སྟེ་ཨ་མའི་རོ་ཁང་པའི་ཡོག་རྡིབ་སྟེ་པ་དེ་ཨ་མའི་རོ་ཚང་མ་ཁུར། རུས་པ་མ་ནི་ལུས་སུ་མི་འདུག་པ་ལེ། དེ་ནས་རུས་པ་བོ་ཁུར་ཏེ་དེ་ནས་བླ་མ་ཞིག་གི་ཁ་སོང་། བླ་མ་ཞིག་གི་ཁ་སོང་སྟེ་རུས་པ་དེ་ལ་ཚ་ཚ་ཞིག་བཏབ་བཅུག་ཟེར་ཏེ་བཏབ་རོགས་གྱིས་ཟེར་ཏེ་ཁོང་གི་དཔེ་ཆ་ཞིག་ཕུལ། ཧ་ལེ་དེ་ད་ལྟ་འོ་དེ་གཟུངས་བསྡུས་ཡིན་པས་ན་ཅིག་ཡོད་ད། འོ་དེ་ཕུལ་ཏེ་ད་གང་ལྟར་དཔེ་ཆ་ཕུལ་ཏེ་ད་ཡོན་པོ་དེ་བོ་ཕུལ། དེ་ནས་དེ་ཚ་ཚ་ཞིག་བཏབ་རོགས་གྱིས་ཞུས་ཏེ་དེ་ནས་བླ་མ་དེ་སི་སྐུ་མདུན་ལ་འདུག། བླ་མ་དེ་སི་གསོལ་ཇ་ཞིག་ཡིས་སལ། དེ་ནས་བླ་མ་དེ་སི་སྤེ་ར་བརྩིས་རོ། ཁྱོད་ཅི་བཅོས་ཏེ་དག་ས་ཚག་པ་ཅི་བཅོས་པིན་ཨ་ཟེར་ཏེ་བཀའ་འདྲི་སལ་ཏོ་ཨ། བཀའ་འདྲི་སལ་ཙ་ན་དེ་ནས་ཁོང་ངི་གསུང་ང་ད་ང་རྗེ་བཙུན་མར་པ་ཟེར་མཁན་ནི་བླ་མ་དེ་ནས་དེའི་སྐུ་མདུན་ལ་ཞབས་པ་འདུག་སྟེ་ཞབས་པ་བསྙེགས་ཏེ་འདུག་པིན། དེ་ནས་དག་ས་ཚག་པ་དེ་ནས་བཀའ་ཆོས་ཞུས་པིན། ང་ཨ་མ་ཐུག་ག་དགོངས་པ་ཞུས་ཏེ་ཨ་མ་ཐུག་ག་ཡོངས་པིན། ཨ་མ་མ་ཐུག་ད་དེ་ཟུག་སོང་། དག་ས་ཚག་པ་རྗེ་བཙུན་མར་པ་བསྟེན་ཏེ་འདུག་པིན་ཞུས་འདུག་ཨ། ཞུས་ཙ་ན་བླ་མ་དེ་སི་ཟེར་ཏོག་པ། འོ་འགྲིག་སོང་ཏོག། ད་ཁྱེད་རང་བླ་མ་མར་པ་ཟེར་ན་པད་ཁོ་རང་རྒྱུ་ཡོད་མཁན། བླ་མ་མར་པ་ཚོང་པ་ནོག་པ། བླ་མ་མར་པ་ཚོང་པ་ནོག། ཚོང་དཔོན་ཡིན་ནོག་པ་ཧ་ལེ། མར་ཆན་ཡིན་ནོག། ཁོང་ཚོང་པ་ནོག། རྒྱུ་ཕྱུག་པོ་སོང་། མནའ་མ་མང་པོ་སོང་། ཕྲུ་གུ་ཡོད་མཁན། ཁང་པ་རྫིག་པོ་སོང་། མར་པ་མ་ན་ཚོང་པ་ཆེན་མོ་ནོག་པ། སོང་པ་སང་ད་ལྷོ་བྲག་མར་པ་ཟེར་ན་པད་ཁྱེད་རང་བླ་མ་པད་རྒྱལ་ལ་ཞིག་པད་པད་རྫིག་པོ་ཞིག་ཡ་ཐན་ཏོག་པ། རྒྱལ་ལ་སོང་ཏོག། ད་མནའ་མ་རྒྱལ་ལ་སོང་། ད་ཁྱེད་རང་ཡང་འདི་ཟུག་ཞིག་སྐྱོ་དགོས་ཤེས་ཡིན་ན་འདི་འདྲ་སྐྱོ་པོ་ཞིག་འདུག་ཆེ་མེད་ཀྱག། ཁྱེད་རང་ཡང་བླ་མ་མར་པའི་ཆོ་ག་ནང་བཞིན་ལ་མནའ་མ་ཞིག་ལོངས། དེ་ནས་ཁང་པ་རྒྱལ་ལ་ཞིག་བརྩིགས། ཚོང་གཏོང་། ཕྲུ་གུ་མང་པོ་ལྡན་བཅུག། དེ་ནས་ཁོ་རང་སྐྱིད་པོ་བཅོས་རེ་པད་བླ་མ་མར་པ་ཙོགས་བཅོས་ཏེ་འདུག་དགོས་ཤེས་ཡིན་ནག་ཟེར་ཏེ་བླ་མ་དེ་སི་ཁོང་ང་བཀའ་སློབ་སལ་ཏོ་བ་ལེ། རྣམ་ཐར་ནང་འདུག་བ་ལེ། དེ་སལ་ཙ་ན་མི་ལེ་མོལ་ཏོའང་མེན་མེན་མེན། ང་དེ་ཟུག་བླ་མའི་བཀའང་མེད། ང་རང་བླ་མ་མར་པ་ཙོགས་ཀྱི་རྟོགས་པ་བླ་མ་མར་པའི་དགོངས་པའི་རྟོགས་པ་ང་སླེབས་ཏེ་མེད། ང་མནའ་མ་མི་ལངས། ང་ཁང་པ་མི་རྩིག། ང་བྲག་ཕུག་དང་ས་ཕུག་རི་ཁྲོད་ལ་འདུག་སྟེ་ང་རང་ལམ་གྱི་མཐའ་མ་ཚེ་དང་སྒྲུབ་པ་མཉམ་སྟེ་རི་ཁྲོད་ལ་འདུག་མཁན་མི་ཡིན། ཁྱེད་རང་ཅང་མ་ཟེར་ད་ཅང་ཟེར་མི་དགོས། ང་ཇ་འཐུང་སྟེ་ཁྱེད་རང་ཚ་ཚ་ལྟོབས། དེ་ནས་ངའི་ཨ་མའི་རུས་པ་དེ་ལ་ཚ་ཚ་ལྟོབས། དེ་ནས་ང་གཏོང་། དེ་ང་རང་ཆ་ས་ཆེད་ཅང་མ་ཟེར་བ་འདུག་སྐྱོབ་འདུག་ཟེར་ཏེ་མོལ་ཏོ་བ་ལེ། ཁྱེད་རང་སྐྱབས་འདུག་ང་རང་ཆ་ས་བླ་མ་མར་པ་ཙོགས། བླ་མ་མར་པའི་རྟོགས་པ་ང་སླེབས་ཏེ་མེད་ཀྱག་ཨི་ལེ་ཝལ་ལི་ཁ་བླ་མ་མར་པའི་ལེ་ཝལ་ལ་ང་སླེབས་ཏེ་མེད་ཀྱག་མོལ་ཏོ་བ་ལེ། འོ་དེ་ཟུག་ཡིན་ན། མི་ལ་རས་པའང་བླ་མ་མར་པ་ཙོགས་ཤིག་ཆོས་བཏང་ན་འགྲིག་ད་འགྲིག་ཤེས་ཙོགས་ཤིག་འདུག་ཨ། ངོ་བལྟས་ན་བླ་མ་མར་པ་ཟེར་ཙ་ན་ཅང་ཁོ་རང་དངོས་གནས་དྲང་གནས་པར་དང་མདང་དེ་རིང་ཡིན་ན་ད་ཅང་ཊ་ཊ་བིར་ལ་ཙོགས་ཨ་ལེ། པད་ཁོ་རང་པད་ཕྱུག་པོ་ནོག་པ། མི་ཧེ་རན་ཆ་ཆེ་ཕྱུག་པོ་ནོག་པ། ཨ་འདྲའི་ཕྱུག་པོ་ཅེ་རེ་ཁོ་མནའ་མ་དང་ཕྲུ་གུ་དང་དེ་རིང་ཅིག་ཅེ་རེ་ཁོ་འདྲ་ཆགས་པོ་ཅེ་རེ་བླ་མ་མར་པ་ཙོགས་ཨ་འདུག་བཏང་ན་ཟེར་ད་དེ་མ་ནོག་མོལ་ཏོ་བ་ལེ། ང་བླ་མ་མར་པའི་ལེ་ཝལ་ལ་སླེབས་ཏེ་མེད་ཀྱག་མོལ་ཏོ་བ། འོ་དེ་ཡིན་ན་རང་རང་ཡི་ལེ་ཝལ་ཡོད་ཀྱག་པ། མར་པ་མར་པའི་ལེ་ཝལ་ཡོད་དེ་ནོག་ཏི་ལོ་ཏི་ལོ་ལེ་ཝལ་ཡོད་དེ་ནོག་གཙང་པ་རྒྱ་རས་གཙང་པ་རྒྱ་རས་ཁོང་རང་ཡི་ལེ་ཝལ་ལ་བཞུགས་སེ་ནོག་ཀུན་མཁྱེན་པདྨ་དཀར་པོ་ཁོང་རང་ཡི་ལེ་ཝལ་བཞུགས་སེ་ནོག་ང་ཏང་ང་ཏང་ཡི་ལེ་ཝལ་ཡོད་དེ་ནོག་ལེ་ཝལ་ལི་ཁ་ནས་འགྲུལ་དགོས་ས་ནོག་ཨ་ལེ། འོ་སོང་པ་སང་དག་ས་ཡི་ཁ་ན་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ལས་དང་པོ་པས། འོ་སེམས་ཅན་ཀུན་ལ་སྨན་སླད་དུ། སེར་སྣ་མ་མཆིས་སྦྱིན་གཏོང་ཤོག་གསུངས་ཏེ་ཡིན་ནོག་ཨ་ལེ། སྦྱིན་པ་བཏང་དགོས་ས་ནོག་ད་དེ་ནང་བཞིན་ཚུལ་ཁྲིམས་སྲུང་དགོས་ས་ནོག་གསུངས་ཏེ་ད་དེ་ནས་མ་ཡོད་ཀྱང་། ཡང་ཁ་ཅིག་གི་བསམ་ཤེས་དང་ནོག་ངས་དག་ས་ཟེར་ལེ་ཝལ་ཟེར་དགོས་ཤེས་རྒྱུ་མཚན་དེ་དེ་ན། ཁ་ཅིག་གི་བསམ་ནོག་ཕྱོགས་གཅིག་ནས་ཙ་ཙ་བར་བར་ལ་ནི་ཨི་མི་སེམས་པད་ཁོ་རང་ཅང་མེད་ཀྱག་སྟོང་པ་ཡིན་ནོག་ཅང་མེད་ཀྱག་ཀ་བ་མེད་ཀྱག་ཀ་བ་ཁོ་རང་ཀ་བ་ཀ་བས་སྟོང་སྟེ་ནོག་བུམ་པ་བུམ་པས་སྟོང་སྟེ་ནོག་ཡོད་བསམ་མཁན་དེ་མ་འགྲིག་སྟེ་ནོག་ནོག་པ་ལོག་པ་ཡིན་ནོག་ཕྱིན་ཅི་ལོག་པའི་ལྟ་བ་ནོག་ཕྱིན་ཅི་ལོག་པའི་དེ་ཡིན་ནོག་ཟེར་འདུག་ཡང་ཕྱོགས་གཅིག་ལ་ནི་ཁོས་སྦྱིན་པ་གཏོང་ཟེར་འདུག་ཚུལ་ཁྲིམས་སྲུང་ཟེར་འདུག་ད་ཅི་ཟེར་ཏེ་ནོག་དེ་མ་ན་ཧ་མ་གོ་ད་ཀོན་ཕིའུ་ཞན་སོང་ཟེར་མཁན་ཟེར་བསམ་ཅི་ཡོད་བསམ་ཤེས་ཅན་བ་དེ་མ་ནོག་ལེ་ཝལ་ཁོ་རང་ཡི་ཐོག་ན་སྤེ་ར་འུ་འགྲུལ་ལ་ནོག་ལེ། ལེ་ཝལ་ལི་ཁ་ནས་ཆ་ནོག་ཟེར་ཏེ། འོ་དེ་སེར་སྣ་མ་མཆིས་སྦྱིན་གཏོང་ཤོག་ཟེར་ད། འོ་ད་དེ་རེད། ད་ཕི་མ་བཅུག་པ་ཁར་ཇི་བཟོ་ཟེར། ད་དུས་ཚོད་ཕི་སོང་ཧ་ལེ། ད་ངས་སྤེ་ར་མང་པོ་བཏང་སྟེ་འོ་ད་ཁར་ཇི་ལན་ཆ་ཕེབས་ཆེན་ནོག་ད་དག་ས། བསོད་ནམས་འདི་ཐམས་ཅད་གཟིགས་པ། ཐོབ་ནས་ཉེས་པའི་དགྲ་རྣམས་ཕམ་བྱས། སྐྱེ་རྒ་ན་འཆིའི་རྦ་རླབས་འཁྲུགས་པ་ཡི། སྲིད་པའི་མཚོ་ལས་འགྲོ་བ་སྒྲོལ་བར་ཤོག་དཔལ་ལྡན་བླ་མའི་རྣམ་པར་ཐར་པ། སྐད་ཅིག་ཙམ་ཡང་ལོག་ལྟ་མི་སྐྱེ་ཞིང་། ཅི་མཛད་ལེགས་པར་མཐོང་བའི་མོས་གུས། བླ་མའི་བྱིན་རླབས་སེམས་ལ་འཇུག་པར་ཤོག་རྩ་བའི་བླ་མའི་སྐུ་ཚེ་བརྟན་པ། བདག་གཞན་མ་ལུས་ཚོགས་བསགས་སྒྲིབ་སྦྱངས། མྱུར་དུ་རྣམ་མཁྱེན་གོ་འཕང་ཐོབ་པར་ཤོག